Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Кудӟыса руль сьӧры пуксемъёс уголовной кыл кутон улэ сюрыны быгатозы. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен ужаны кутско федерал катрадлыке та ласянь пыртэм воштонъёс. Соосъя ар ӵоже кыкетӥ ползэ юэмен сюрем водитель Уголовной кодексъя кыл кутоно луоз. Арлы быдэ Россиын сюрес вылын 25 сюрс адями бырыны сюре. Удмуртиын та лыдпус 200-озь вуэ. Бадӟым люкетэз кышкыт учыръёс кылдо кудӟем водительёсын сэрен. Али юыса руль сьӧры пуксисьёс понна тужгес чурытэз кыл кутон — 50 сюрс манетозь штраф, правоосты 3 арлы талан. Катэ пыртэм воштонъёс ужаны кутскизы ке, тыриськон 300 сюрс манетозь вуоз. Кудӟем водителен сэрен кӧня ке адями бырыны сюриз ке, сое 9 арозь пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Удмуртиысь Кун Кенешын та кыл кутонэз небыт шуыса лыдъяло на. Можно ещё чурытгес карыны, потому что арлэсь арлы калык быре сюрес вылын, быре в основном кудӟыса, юыса. И соин ик ми ещё кутӥськом, куриськом, чтоб ещё золгес тае кутыны. Если кин ке шедиз ке юэмен руль сьӧры, солэсь вообще правозэ лишать карыны. Интернет пыр адямиосты алдан учыръёс паськыт но паськыт вӧлмо. Та дыръя сыӵе амалэн йыртэмасьёс Ижкарын кырмемын. Соос интернет пыр бадӟым автомашинаосты воштос ёзъёсын вуз кариллям. Соослы коньдон келям муртъёслы сӧриськем двигатель яке воксё куштэм корт гинэ ыстылӥллям. Следствиосъя комитетысь ӧнерчиос куро: улӥсьёслы туж чакласькыны кулэ, интернет пыр лэсьтэм ялонъёс мошенникъёсын но сётэмын луыны быгато. Юрттэт курыса вазисько вавожъёс. Черкогуртэтӥ бызись Ува шур саптамын. Туннэ нуналлы со буш, вань чорыгъёс, кисло-куслоос, куаля-люлеос быремын. Нош вӧзаз сылыны но уг лу, трос иськемъёсы шоканы луонтэм зын вӧлске. Экологъёслэн чакламзыя, шурез улӟытыны ичизэ 30 ар кулэ луоз. Кыӵе тани та шур, чебер шур вал. Татчы адямиос вашкала дыръя Вавож, Черкогуртэз основать каризы. Туннэ учке, мар-а татын вань. Сомында чорыг вал. Кӧня поколение адямиос татын чорыг кутыса улӥзы, шумпотыса шурлы. Мар соин каризы. Куке но чебер, трос чорыго Ува шур котырын пуксён интыез но ӧй вал. Ярдуръёсаз лачак чорыгасьёс, пыласькись пиналъёс люкаськылӥзы. Татын ик тодмо Гришкинский фестиваль но ортчылӥз. Табере кык скалъёс но кӧня ке ыжъёс. Соос но шурысь вуэз юыны уг дӥсьто. Вӧзаз ик кыдёке вӧлмись нырез вандӥсь зын. Нош шур буш, вань чорыг, соосын ӵош кисло-куслоос, куаля-люлеос быремын. Со экологическая катастрофа, шуом. Сомында чорыгез быдтэмын, сомында живностез быдтэмын татын шурын. Вот. И туннэысь задача, шуом, мар-а, чтобы шедьтыны со адямиез, кин сое кариз. Кышкемыт югдур кылдытӥсез шедьтон — али валтӥсез ужпум. Вячеслав Данилов вера: гожъям ни пӧртэм огазеяськонъёсы, службаосы. Одӥгаз валэктон гожтӥзы: шурын ву будосъёс сисьмо, соин шур но кыжме. Но вавожъёслэн мукет малпанзы: шуре куштэм суретъёс вуысь кислородэз быдто, чорыг шоканы уг быгаты ни. Это однозначно идёт с территории Увинского района, с промышленных предприятий, которые делают сброс. Кто-то причислил эту речку к речкам, не имеющим особого статуса, то есть где не производится забор питьевой воды, а стало быть, посчитали, что можно туда сбросы всяческие делать. Но со малпанъёс гинэ, уж кагазъёсын номыр юнматэмын ӧвӧл, соин улӥсьёс выльысь но выльысь та юанэз ӝуто. Туэ выльысь вань инстанциосы гожтэтъёссэс ыстӥзы, валэктонъёс ӧвӧл на. Югдур одӥг гинэ ук, 4 ар ӵоже кыстӥське ини, верало улӥсьёс. Соос ик ватсазы на: туэ, 1-тӥ инвожое, шуре нош ик кышкытлык вайись суретъёс кисьтэмын вал. Собере бӧрсьысь бӧрсьы эшшо кык учыр пусъемын. Вераны кулэ на, Ува шур мукетъёсыныз огазеяське. Озьыен, Кильмезь, Вала шуръёс но саптамын ини. Вавожъёс Ижкаре мыныны дасясько. Отын ӵуказе ини та ужпумъя кенешон ортчоз. Кыӵе йылпумъянъёс луозы, тодмо ӧвӧл. Но тодмо мукетыз: Ува шурез выльысь улӟытон туж секытэн сётӥськоз. Экологъёслэн чакламзыя, 30 арлэсь трос дыр кулэ луоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Урмон висёнэн 53 учыр пусъемын туннэ нуналлы Удмуртиын. Со мималлэсь кык но ӝыны поллы ятыргес. Трос учыръёсын та висён ӟичыос пӧлын пумиське. Соин ик элькун азьын ужпум сылэ соослэсь кулэзэс кулэстоно. Туннэ нуналлы 4000 пала ӟичыос пусъемын, ӝыны палазэ быдтыны кулэ. Кылем арын кутэмын вал 2107. Туэ тоже малпаськом, та вакытэ кутэмын пока 1500 пала, кудӥз висьыса кутэмын ни, соос 42 кузя. Сейчас со самый многочисленный луэ из плотоядных. Соин ик со урмон висёнэз тросгес нуэ. И если кион адямилэсь кышкасагес ке улэ, ӟича гуртэ но пӧраны быгатэ и контактировать каре сельхозживотноесын. Соин ик сыӵе вот распространение луэ. Пӧсь нуналъёс шаерысьтымы таяз арня вискын уз кошке на. Нуналлы быдэ сямен гудыръялоз, зоръёс луозы, но интыен-интыен гинэ, верало элькунысь синоптикъёс. Тужгес пӧсь вакытсы али гуртысь механизаторъёслэн. Пудо сиён дасяны кысык дырен ӵош соосты 30 градусъем шунды пыже на. Озьы ке но механизаторъёс ужзэс ӟеч быдэсъяло, веразы Дэри ёросысь гурт ужъёсъя управлениын. Самой кысык вакыт али бусыосын, сельскохозяйственной предприятиосын. Али вуизы бусыос, кытын пудо сиён киземын. Туж али самой куазь умой турынлы, али основном дасяло, конечно, сенаж. Сенаж со самой со качественной со сиён луэ. Тросэз хозяйствоосын пастухало, ещё соослы ӵукна но ӝыт соослы сёто на ещё подкормка, йӧл. Вроде пӧсь ке но, озьы ке но соос йӧл кулэсмемын ӧвӧл, жалем сиёнэн понна, потому что асьмеос ужаськомы. Пӧсь ке но, туж ведь пӧсь, али куинь нунал тани температура 30-лэсь трос вал, туж соос механизаторъёслы секыт, самой со сыӵе адямиос асьмелы, кызьы шуо, судьбоносной со адямиос, механизаторъёс. Сарапулын йӧл поттонъя выль линия усьтӥзы. Нылпиослы чаклам вуз воштӥз вылтуссэ. Йӧл но коктейль «Сарапул Молокоын» табере потоз выль вылтусэн. Татын тетрапак выль линия усьтӥзы. Воштӥськонлы «Комос Групп» оглом 260 миллион манет висъяз. Туннэ агрохолдинг улсын ужась «Сарапул Молоко» предприятие вылӥ ӟечлыко чылкытатэм йӧллэсь вуз поттонъя Россиын куинетӥ инты басьтэ. Объём в целом линии будет составлять 600–800 тонн в месяц. Это дополнительно к тем объёмам, которые мы сейчас производим. Коробкаос луизы 200 но 250 граммъем. Йылыз нимысьтыз кырыштэмын, со ик вань выльдӥськон. Огазеяськонын валэкто, озьы умойгес луоз басьяськисьёслы йӧл кутскисьтаськы. Эта линия предназначена в первую очередь для производства продуктов для детского питания. То есть под торговой маркой «Топтыжка» мы полностью выпустили всю линейку, которую раньше выпускали в другом формате упаковки. Выль продукциез веръяны Сарапулын луоз. Отын улӥсьёс понна «Комос Групп» шулдыръяськонъёс радъялоз. Озьы «Сарапул Молоко» предприятилы 80 ар тырмонэз пусъёзы. Дегустация сяна луоз на концерт но конкурсъёс. Кырӟалозы интыысь артистъёс но, озьы ик нимысьтыз ӧтем Россия рок-кизили. Шулдыръяськон йылпумъяськоз Ярдурын бадӟым салютэн. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Моя Удмуртия» телеканал. Шаерысь укмыс ёросъёсын нылпи ваён юртъёсты ворсазы. Со сярысь ивортӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын. Озьы оптимизация ортчиз Шаркан, Грах, Кияса, Якшур-Бӧдья, Сюмси, Кез, Юкаменск но Каракулино ёросъёсын. Али вераськон мынэ на Вавож пумысен. Министерствоын оскыто, кыӵе ке шуак учыр кылдӥз ке, та ёросъёсысь больницаосын кышномуртъёс озьы ик пинал вайыны быгатозы. Но табере ваньзэ сямен пинал возьмась кышномуртъёсты ёрос куспо центръёсы келялозы. Соос Сарапулын, Воткинскын, Глазовын, Играын, Уваын, Можгаын но Ижевскын кылдытэмын. Министерствоын оскыто, центръёс туала куронъёслы тупась эмоборудованиен узырмытэмын. Кышномуртъёсты вылӥ квалификациен эмчиос чаклалозы. Ворсам нылпи ваён юртъёсысь ӧнерчиос консультациосын ужалозы. Озьы бере, ужан интыязы тыршем сяна, тросгес дырзы луоз пичи гуртъёсы потаны. Шаерамы улӥсьлэн уждунэз туннэ шорлыдын 23882 манет. Инфляциез лыдъяса, ар ӵоже со 7 процентлы кулэсмемын. Оштолэзе элькунъя шоро-куспо уждун 25260 манет вылэм. Удмуртстат уждунлэсь ичиомемзэ сиён-юонлы дунъёс воштӥськемен валэктэ. Пенсия басьтонлы куриськон табере интернет пыр сётыны луонлык вань. Со понна электрон цифровой гожтӥськем лэсьтоно но кун юрттэт сётонъя порталын пусйиськоно. Тодыны, учкемын-а заявление, сайтысь ас кабинетэ пырыса луоз. Али та ӵектосэз ӧнерчиос эскеро, рос-прос ужаны со коньывуонысен кутскоз. Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем солдатъёслэн нимъёсынызы выль книга вордӥськиз Дэбес ёросын. Отчы ёросысь 6000 солдатъёслэн нимъёссы люкамын. Котькуд ним сьӧрын бадӟым история. Буре ваён книга ёрос бичетэн тодматскиз Вероника Ваулина. В этом списке у бабы Раи брат Серебренников Егор Петрович. Эльвира Кожевникова нунокъёссэ тодматэ выль книгаен, Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем солдатъёс сярысь бичетэн. Пичи нылъёс понна мар тунсыкоез, нырысь валантэм кадь. Яркыт буёлъёстэк, туспуктэмъёстэк, тодмотэм нимъёсын гожъямъёс. Но песянайзы валэктэ, котькуд нимен герӟаськемын бадӟым история. Буре ваён книга татын Дэбес ёросысь фронтэ кошкем солдатъёслэн нимъёссы. Соос ӧвӧл пыртэмын быдэс элькунъя люкам «Книга памяти» бичетэ. Та бордын ужаз ачиз Эльвира Кожевникова но. Трос аръёс ӵоже кӧня уж быдэстӥзы ёросысь шаерчиос, верантэм. Ачиз Эльвира Кожевникова архивъёсын ужаз, военкоматэ вуылӥз, гурт калыкен пумиськылӥз. Кык-а, куинь-а сельсоветъёслэн, малы ке, архивъёссы сутскемын со аръёслэн. Сутскемын, и шедьтыны ӧм быгатэ. Тань, например, Бибаньгурт сельсоветлэн ӧй вал, отын со Сетбам версылӥсьёс, Левоньгуртъёс шедьымтэ, калыклэсь юалляськыса гинэ. Тань мынам со дядяосы но, мамелэн братъёсыз шедезы, озьы гинэ, списокъёс ӧвӧл. Нырысь малпанъёсъя книгалэн пуштросаз луыны кулэ вал туспуктэмъёс, азькыл. Сое Вормон нуналлы поттыны чаклазы, но книгаен тодматскон ужрад беромиз. Когда мы хотели сделать презентацию этой книги 9 мая, получилось так, что мы заявили, что вот 9 мая у нас будет презентация книги. Люди начали ещё нести своих родственников, своих знакомых о том, что вот у нас ещё есть такие люди. И мы просто-напросто поняли, что мы немножко лучше отодвинем на 22 июня, и это будет символично. Книгае Дэбес ёросысь ожын но берло аръёсы улонысь кошкем солдатъёслэн 6000 нимъёссы пыртэмын. Лыдыз 100 экземпляр гинэ. Али книга сётэмын ёрос библиотекае. Ужасьёс соосты радъяло, пус но печать пукто. Бӧрысь бичетъёс кошкозы ёросысь лыдӟиськонъёсы. Та книга, мыным потэ, туж кулэ милям ужамы луоз. Ортчытъялом презентация лыдӟисьёсмылы. Ужалом. Вот толон учкыкумы ик одӥгез ужасьмы аслэсьтыз дедушсэ шедьтӥз ини та книгаысь. И сыӵе нимъёсты, фамилиосты, малпасько, туж тросэз шедьтозы. Асьсэлэсь родственникъёссэс, знакомойёссэс. Шундылэн югдытӥсь сиосы сямен, книга вуоз котькуд гуртэ. Ёросысь котькудӥз улӥсь сое кияз кутыны быгатоз. Уж азинскоз азьланяз но. Ожгарчиоссы сярысь эшшо иворъёс люкалозы, туспуктэмъёсын узырмытозы, азькылзэ ватсалозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь нылпи творчествоя юрт гужем вакытэ но ужа. Ужзэс азьланьто тросэз дышетӥсьёс. Каникулъёсты лыдэ басьтытэк, 300 пала нылпиос тодон-валан люкало, быгатонлыкъёссэс волято. Шутэтскон нуналъёсы центре ноку ветлымтэ пиналъёс но вуо. Радъямын сводной отрядъёслэн но творческой группаослэн ужамзы. Нылпиос, ог 300 пала нылпиос творчествоя тодон-валанзэс но быгатонлыксэс азинтыны быгато пӧртэм направлениосъя: суредаськонъя, архитектура но дизайнъя, хореографияя, исследовательской ужъёсъя. «Добро в объективе» нимам ӵектос ужа Эгра ёросын. Со улсын сӧсыр но секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиослы нимысьтыз фотосессиос радъясько. Озьы пиналъёсты кепыранлэсь, возьдаськонлэсь палэнскыны юртто. Смотри сюда и улыбайся. «Нефтяник» культура юртлэн сценаез кӧня ке часлы зэмос фотостудилы пӧрмиз. Чебер пуктэм тыл, декорациос, ас ужзэ валась туспуктӥсь. Но валтӥсез татын мукетыз. Со шудо но пальпотӥсь нылпиослэн ымныръёссы. Соосын зэмос модельёсын кадь ужало. Камера азе шонер султыны дышето. Чебер дӥсяло, нылъёслы йырсизэс пуно. Ваньмыз та уж «Добро в объективе» проект улсын радъяське. Проектлэн авторез Лариса Ускова. Кема аръёс ӵоже ини со элексы но секыт улон учыръёсы сюрем нылпиосын ужа. Мукет егитъёслы туспуктэмъёс лэсьтон огшоры уж ке, таосыз понна фотосессия — зэмос праздник. Пиналъёс кӧня ке дырлы ке но возьдаськон-кепыранзы, шуг-секытъёссы сярысь вунэто. Мне очень нравится там участвовать, там столько много, море позитива. Во-первых, ты получаешь, и ты открываешься. Вот главная суть этого проекта, то, что ты открываешь свою душу, какие-то особые таланты. Я сама фоткалась в лесу. Мне больше всего там понравилось, как я, это, мне в кадр попали птицы красивые и одна белка. Огъя проектэ элексы но секыт улон учыръёсы сюрем семьяосысь 15 пиналъёс пыриськозы. Та проект кулэ нырысь ик соослы кадь. Ну, соос, на самом деле, усьтӥсько, кыӵе ке но талантъёссы усьтӥсько, синъёс ӝуатско. Но милям та проектын вань на малпанмы собере поттыны соос фотосессиен собере календарьёс. И соос мынозы мукет организациосы но учреждениосы. Туспуктэмъёсын печатлам дырпус нылпиослэн нырысетӥ пичи вормонзы луоз, нош со бордысен ини мукетъёсыз бадӟым вормонъёс потозы, оско радъясьёс. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангурт фестивальлэн гала-концертэз ортчоз туннэ Ижкарысь Шор площадьын. Брангуртысь песянайёсын ӵош сцена вылэ ужрадэ пыриськись вань коллективъёс потозы. Со сяна нимысьтыз ӧтем куноос Алексей Петрухин но «Губерния» группа. Вераны кулэ, туэ Брангурт фестиваль элькунамы кыкетӥзэ радъяськиз ни. Туэ со 200 пала фольклор крезьгурез яратӥсьёсты огазеяз. Ужрадэ Россиысь сяна, Индиысь но Китайысь куноос вуизы. Концертъёсын ваньзы ик элькунмылэн пӧртэм ёросъёсаз вуылӥзы: Играе, Можгае, Сарапулэ но Воткинске. Та дыр понна ваньмыз. Выль нуналлэн ивор-тодметъёсыныз адӟытонмы эфире потоз котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.